ዲብ ህሌኩም ሰላመትነ ትከበቶ ሓይሳም ወሓይሳት መታቅብለትና ምን እሊ ሳዐት እንዴ አንበትና አክባር እግል ንቀድም እግልኩም ቱ። ከእሰልፍ አርእስ አክባር። እት ምዴርየት አቅርደት ሓለት ንዋይ ሰኒ ህሌት። እስብዳልየት ሐዝሐዝ ከደማተ ዐቦት ለርእ ሀላ። ዲብ ዔላ በርዕድ ፍገሪት ኬዋ ዐማር ትትርኤ ህሌት። ሶርያ አርዛቃ እብ አሜሪካ ክምሰል ትዛመታ ሸርሐት። ቻይና አሜሪካ ምስል ታይዋን ወዲት ህሌት ዕላቃት እግል ተአብጥር ክምሰልባ ሸርሐት። እት ዒራቅ ቃንጽ ለዐለ ነዐር ክምሰል ተሀወነ ተአመረ። መርሐበ ብኩም ምን ጀዲድ። አድሄ አርእስ አክባር ታብዕ ጸንሐኩም። ዲብ ተፋሲል አክባር እግል ንትዐዴ ቱ። እት ምዴርየት አቅርደት ንዋይ ዲብ ሓለት ሰኔት ክምሰል ሀለ ተሐበረ። እታ ምዴርየት መትመዳድ ወቅያስ ሰኒ ለበ ዝላም ዘልም ሰበት ህሌት፣ ቀተሪ ወዓያን ማይ እንዴ ትረዘቀ ንዋይ ዲብ ሓለት ሰኔት ክምሰል ሀላ ሰብ ንዋይ ወሰብ መቅደረት ሐርስ ሐበረው። ሰብ ንዋይ ዲብ ሐብሬሆም እበ ህሌት ከረም ቅዝር ንዋዮም ምን ቅሩብ ነብረ ወማይ ሰበት ረክበ እተዩ እግል ሊዚድ ለአሰደ ክምሰልቱ ሸርሐው። እተ ምዴርየት ዝያድ 360 አልፍ ረአስ ምን ንዋይ ክምሰል ሀላ፣ ዲብ 12 እዳረት ደዋይሕ ህዬ ዝያድ 5000 ሄክታር ቀተሪ ክም ሀላ ለሐበረ በዐል መቅደረት ርዝቅ ንዋይ አሰይድ ዕስማን መሕሙድ፣ ዮም ዓመት ማይ ወአስዓር ካፊ ሰበት ሀላ፣ ንዋይ ዲብ ሓለት ሰኔት ክምሰል ሀላ ሸርሐ። አሰይድ ዕስማን ዲብ ደንጎባ ሐረስቶት እብ ዓመት ሰብ ንዋይ ወመውዕለት ህዬ እብ ፍንቲት እበ ከረም ቀዝር ካልቀቱ እግሎም ለህሌት አዋይን እንዴ ኢልትፋግዖ፣ እግል ሐጋይ ለገብእ ዐለፍ ንዋይ እግል ለአክቦ እንዴ አትፋቀደ፣ ዲብ ንዋዮም ለገብአ ሕማም ሐቆ ረአው አጊድ እግል ለሐብሮ ክምሰል ቦም አትአመረ። እስብዳልየት ሐዝሐዝ ከደማተ እብ ኖዕየት ወፊሔ ዐቦት ለርአ ክምሰል ሀላ ሸርሐ። ተፋሲሉ ምን አድም ሳልሕ አብ ሐሪሽ እግል ልትቀደም እናቱ። እት አስመረ ለህሌት እስብዳልየት መርጀዕየት ሐዝሐዝ ምን ወክድ ዲብ ወክድ እበ ተዐንደቀቶ አላት ጥውር ወመቅደረት አዳም ከደማት ሳፊ ወሻፍግ ተህይብ ክምሰል ህሌት ሜዲካል ዳይሬክተር ናይለ እስብዳልየት ሐበረ። ዶክቶር ተስፋስላሴ እዮብ እግል ኤሪነ እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ ዮም ዓመት ለትዳላ ዲብ ፈሐስ ሕማማት ከብደት፣ ከንከላዊ፣ ሸነቢእ ወብዕድ ለናፌዕ፣ እብ ፍሑስ ደም ጥውር ክምሰል ገብእ፣ ወናይ ኦልትራሳውንድ ወፊዝዮትራፒ አላት ዲብ ሰርገል ሽቅሎም ሰኒ ሰድዮም ክምሰል ሀላ ሸርሐ። እብ ለትፈናተ ደረጃት ምን ኩልያት ዓፍየት እንዴ ደሐረው ለአትየመመው ሰብ መቅደረት፣ ዲብ አታማም መሓግዝ መቅደረት አዳም ሌጠ እንዴ ኢገብእ፣ ወራታት ፍሐስ ዕንታት፣ ልብ፣ ሕማም ቲቢ፣ ዓፍየት ዐቅል፣ ፊዝዮትራፒ ወብዕድ እግል አንበቶት ዶሮም ቀሊል ክምሰል ኢገብእ አብርሀ። ዲበ እስብዳልየት እት ቅስም ሕማማት ከርስ ሸቁል ህለው ሸባብ ሰብ መቅደረት እብ ጀህቶም፣ ለአድረሰዮም ሸዐብ ምን ከድመው ራሐት ደሚር ክምሰል ረክቦ ሸርሐው። እት እስብዳልየት ሐዝሐዝ፣ 1069 ዕምር ለልአትራይም ደወ ኤች አይ ቪ ለነስኦ፣ 5731 ክድመት ሕማማት ስከሪ፣ 4433 መታብዐት ደቅጥ ደም ለወዱ፣ ወ205 መታብዐት ሕማም ልብ ለትገብእ እግሎም ክምሰል ህለው ወሳይቅ ለእስብዳልየት ለሐብር። እት ምዴርየት ዔላ በርዕድ ለሰርገለ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ዲብ ማይ ወብንየት ተሕትየት ወአርዛቅ ጠቢዐት ዶር ሰኒ ቀድም ሀላ። ተፋሲል ናይ እሊ ከበርመ መሐመድ እድሪስ መሐመድ እግል ልቀድሙ እግልናቱ። እት ምዴርየት ዔላ በርዕድ ሽቅየት እክረት ወሽራዓት ለትከምክም ኬዋ ሕፍዘት ማይ ወትርበት፣ ምስለ ህሌት ከረም ቅዝር ዲብ ረሸዶት ርዝቅ ጠቢዐት እብ ዓመት ወጽበጥ ከዛናት ወአሽራም ህዬ እብ ፍንቲት ዶር ዐቢ ክምሰል ቀደማ ተሐበረ። መስኡል መክተብ ሐርስ ዲበ ምዴርየት አሰይድ ሰልጠነ ጋዩም እግል ኤሪና ዲበ ሀበያ ሐብሬ፣ ዮም ዓመት ምን ወሬሕ ጃንዋሪ እብ ደረጀት መዓያ እበ ሰርገለት ኬዋ፣ ዝያድ 65700 ምትር መካዐብ እክረት፣ 97400 ምትር አሽራዓት ክምሰል ሸቀ እንዴ ሐበራ፣ ከዛናት ወአሽራም ማይ ካፊ እግል ልጽበጥ ለሰዴ ክምሰልቱ አፍሀማ። እተ ምዴርየት 12 ከዛን ወሰቦዕ ሽርም ክምሰል ህለው ለሐበረ አሰይድ ሰልጠነ፣ ለስስ ምርግ ክም ትወርከ ምኖም፣ ወእትሊ ወክድ እሊ ሐድ ወርኦት ሚልዮን ምትር መካዐብ ማይ ጻብጥ ክምሰል ሀላ፣ ለምርግ ለኢፈግረ ምኑመ ሐነ እርድ ለሀላ ማይ እግል ልትረሸድ ልትካረር ክምሰል ሀላ አትአመረ። እምበል እሊ፣ እበ ኬዋ እግል ሸትል ለገብእ ዝያድ 227 እልፍ ሕፍረት ዱልያት ክምሰል ህለያ፣ አስክ እለ ህዬ 65 እልፍ ዕጨይ ክምሰል ሸተላ፣ ወለ ወራት ተአተላሌ ክምሰል ህሌት አብርሃ። ሙሻርከት መጅተማዕ እት ሰርገላ ገብእ ለሀላ ወራታት ለሐመዳ መስኡል እዳረት ደዋይሕ ዐዲ በርበሬ አሰይድ ጃበራ እንዱል እብ ጀህቱ፣ ፍገሪትላ ምን ሰነት ዲብ ሰነት ዲብ ልትደቀብ መጽእ ለሀላ ሽቁል እበ ትደቀበት መትነዛም እግል ለአተላሌ ክምሰልቱ ወደሐ። ሙሻርከት እብ ጀህቶም ለሰርገለት ወራት እግል ትትሐፈዝ ምኖም ለልጠለብ ክምሰል ለአገዱ አከደው። ምን መክተብ ምግባይ ወአፍርዓት ወሀይአት ፖሊስ ኤረትርያ ለመጸው አንፋር እብ ምራዶም ዲብ ዮም 30 ኦገስት ደም በርዐው። ርኢስ ፈሬዕ መትበርዐት ደም እብ ምራድ ኖስ ዲብ ምግባይ መክተብ ፖሊስ ኤረትርያ አሰይድ ተክለ ሀብቴ ወካትብ አሰይድ መብራህቱ ተስፈልደት ዲብ ሀበወ ሐብሬ፣ ለአንፋር ምን ቀደም ሰቦዕ ሰነት ዲብ ሰነት ክልኤ ዶል ዲብ ለትፈናተ አውካድ እብ ምራዶም ደም ልትበርዖ ክምሰል ጸንሐው እንደ ሐበራ፣ ዲበ መጽእ ወክድ መትነዛሞም እንደ አደቀበው እግል ለአተላልዉ ክምሰል ተአከዳ። ዲብ ባንከ ደም መስኡል ከደማት መትበራዕ ደም አሰይድ መሓሪ አብርሃ እብ ጀሀቱ፣ አንፋር ፖሊስ ዲብ ሽቅሎም እንደ ኢባጥሮ ደም መትበርዖቶም ተአምርተ መሰባሎም ወገለዶም ክምሰልቱ እንደ ሐበራ ሐምዴሁ ቀደማ። እት ምዴርያት ሰገነይቲ ወማይ ዓይኒ ምን ኦሮት አስክ ስስ ወሬሕ ምህናት ላደርሰው 403 ሸባብ ደሐረው። እት ምዴርየት ሰገነይቲ ዲብ እግል 193 ሻብ ላተሀየበ ተእሂል፣ አሳናይ ኤለትሮኒክስ፣ ጸርብ ዕጨይ፣ አወላይ ራድኢት፣ ድራማ ወስስዒት ወቲድሽ፣ ሙሲቀት ወጀላል ጭገር ክምሰል ከምክም ተአመራ። እት ሽብህ መዲነት ሰገነይቲ ዲበ ተሀየባ እሊ ለመስል ተእሂል እግል 210 ሸባብ ደሐረው እቡ። እተ መናሰበት ሙዲር ምዴርየት ማይ ዓይኒ ሰይድ አሕመድ ዕስማን፣ ሸባባት ናስኣሙ ለህለው አምር እብ ፍዕል እግል ልጠውሩ እንደ አትፋቀዳ፣ ከዝያድ እግል ልክደሞ እቡ ክምሰል ቦም አትአመራ። እብ ጀህት ብዕደት፣ ዝያድ 500 ሸቃለ ሕኩመት ወስካን መዲነት ሰገነይቲ ኬዋ እንደ ነዘመው፣ ውሒዝ ካርበት ለዐለት ገበይ ለእሰኑ ክምሰል ህለው ወኪል ኤሪና ሐበራ። እት ምዴርየት ዐዲ ቀይሕ፣ እዳረት ደዋይሕ እምባኳኳት ላዘልመት ዝላም እብ ዘሀፈታ ዲብ አዳም አብያት ወርዝቅ ዕጨይ መደረት አጅሬት። ዲበ ዮም 25 ኦገስት አምሱይ ለአጀሬት ብቆት ጠቢዐት ዲብ ምርጋጽ ክልኦት ነፈር መደረት ጀሬቶም ዲብ ህሌት፣ ክልኤ ቤት ክምሰል ተሐንፈጨያ ወ104 ዕጨት ክምሰል ወድቀያ ተሐበራ። ዲብ ዐድ ማእዶሩባ ህዬ ሐቴ ወለት 16 ሰነት ወለት መደረት ክምሰል ጀሬት እታ፣ ወዝያድ 50 ዕጨት ክምሰል ወድቀያመ ተአመራ። ከሓይሳም ወሓይሳት መታቅብላትና፣ አዘ ሄኒ ሐቆለ መትዐደይት ሙሲቃት ዲብ አክባር ካርጅ እግል ንትዐደብ ብኩም ቱ። ሶርያ፣ እብ ሰበብ መትአታይ ዐስከሪ አሜሪካ ዲበ ሐልፈያ ሰማን ሰነት ምን ብትሮል ወጋዝ ጠቢዐት ረክቡ ለዐለት 110 ቢልዮን ዶላር ክምሰል ከስረት ተቃሪር ሐበራ። ለአበዝሕ ቢትሮል ወጋዝ ሶርያ አሜሪካ ዘምቱ ዲብ ህሌት ለተርፈ ህዬ፣ እብ ሰበብ መሻክል አምን ወደማር ብንየት ተሕትየት እግል ልፍገር ክምሰል ኢቀድራ ለተቃሪር ለአፍህም። አሜሪካ ትወድዩ ለህሌት አሽቃል ዘማቴ እግል ተአብጥር እግል ተአድምን፣ እርሃብይን ሳሌሕ ክምሰል ህሌት ወሓለት ለዐድ ምን ቅሩብ ለዶሉ ጅሃት ሸርሖ። ሕኩመት ሶርያ፣ አሜሪካ ዲብ ዐዳ ትወድዩ ለህሌት ዘማቴ አርዛቅ ጠቢዐት ምን ቀርሰነት እንዴ ፈንቴት ክምሰል ኢትርእዩ እንዴ ሐበረት፣ እምበል ሽሩጥ እግል ትፍገር ትትላኬ ጻንሐታ። አሜሪካ ግድላ ድድ እርሃብ እባ ትብል ምስምሳ፣ ዲብ ሰነት 2014 እምበል እጃዘት ሕኩመት ሶርያ ዲበ ዐድ ሐቆለ አቴት፣ ሀለዮት እርሃብይን ክምሰል ዜዳ ላልትሐበር ቱ። አሜሪካ ዴሻ ዲባ ብትሮል ወጋዝ ጠቢዐት ርዙቅ ላቱ እንክር ቅብለት ሶርያ ካርዮቱ ክምሰል ህሌትመ ልትሀደግ። ቻይና፣ አሜሪካ ምስል ጀዚረት ታይዋን ወድዩ ለህሌት ዕላቃት ዐስከርየት እግል ተአብጥሩ ሕኩመት ቻይና ማሌ 29 ኦገስት እብ ድግማን ትላኬት። አሜሪካ ምስል ጀዚረት ታይዋን ወድዩ ለህሌት ወራታት ዐስከርየት እግል ተአብጥር ክምሰል ባመ ልሸረሕ ዐላ። ለኤታን ፍንጌ አሜሪካ ከሎቅ ለሀላ መትዐካራር እግል ልኬልሙ ክምሰል ቀድር ለሸርሐት ቻይና፣ እግል ልብጠር እንደ አትፋቀደት ለበርናምጅ ዲብ ፍዕል ሐቆ ዐላ ቻይና ስያደታ ውሕደት ምድራ እግል ተአድምን ምስዳር ክምሰል ነስእ ሐዘረት። መትዐካራር አሜሪካ ወቻይና፣ እብ ሰበብ አሜሪካ ዲብ ጀዚረት ታይዋን ወድዩ ለህሌት ምን ቃኑን በረ ላቱ መትአታይ ዝያድ ለገብአ ወክድ ኪሉም ክምሰል ሀላ ተቃሪር ለሐብር። ናይ ደንጎበ ከበር፣ ዒራቅ። ሜርሓይ ደያነት ሙቅተዳ አልሰደር ምን ወራታት ስያሰት እግል ልብጠር ምን ቀረረ ለጀሬት ረብሸት፣ እሻፍገት እግል ትብጠር ሐቆለ ሀበዩ ሸሬሕ፣ ኩሉ ለእሉ ለተሉ ወድዉ ለዐለው ነዐር ክምሰል አብጠረው ዔማታት አክባር ሸርሐያ። ኢመስኩበት ስያሰት ዒራቅ እብ ስላሕ ክምሰል ኢትትባላሕ ለሸርሐ ሙቅተዳ አልሰደር፣ ለእሉ ተሉ አሲራር ሰላም ዲኢኮን ነዐር እግል ሊደው ክምሰል ኢሰምሕ እግሎም አፍሀመ። ህቱ እብ ሰበብ ለቀንጸ ደግሽ እበ ጀሬት ከሳር ምን ሸዐብ ዒራቅ ስምሐ ጣልብ ሀላ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ ለደግሽ እግል ልብጠር ሐቆለ ቀረረው ዲበ ዐድ ዕሉን ለዐለ እዋን ብጽዐ ክምሰል ትረፍዐ ሸርሐ። እበ ፍንጌ መእይዲን ሙቅተዳ ሰደር ወአንፋር አምን ለቀንጸ ደግሽ ምን ልውሕዶ 30 ነፈር ክም ቀትለው ወዝያድ 350 ክምሰል ጃርሐው ልትአመር። እብ ሰበብ ለዛብጥ ለዐለ ዲቡ ነዐር እብ ፍንቲት ህዬ ዲብ ለሓለት አምን ለፈርሀት ግዋሬሀ ኢራን ዒራቅ ለልትሓደድ አርዳ ክምሰል ደብአቱ ሐበረት። እሊ ሐዲስ ተጠውራት እብ ሰበብላ ምን ሰነት 2003 ለአተላሌ ለሀለ መትአታይ ዐስከሪ አሜሪካ ዲብ ዒራቅ ለጀረ ናይ አምን ዐስከርየት መሻክል እግል ልኬልሙ ክምሰል ቀድር ምን ቅሩብ ለደልዋ መታቅብለት ፈርሀቶም ሸርሑ ህለው። ከሓይሳም ወሓይሳት መታቅብለትና፣ አዜ አክባር እግል ነአትምም፣ አርእስ አክባር እግል እድገሙ እግልኩም። እት ምዴርየት አቁርደት ሓለት ንዋይ ሰኒ ህሌት። እስብዳልየት ሐዝሐዝ ከደማት ዐቦታ ለርአ ክምሰል ሀላ ተአመረ። እት ምዴርየት ዔላ በርዕድ ወራታት ዐማር ሰኒ ሰርገላ። ሶርያ አርዛቃ እብ አሜሪካ ክምሰል ዘመተ ሸርሐት። ቻይና፣ አሜሪካ ዲብ ጀዚረት ታይዋን ወድዩ ለህሌት ወራታት እግል ተአብጥር ትላኬት። ወዲብ ዒራቅ ቃንጽ ለዐለ ነዐር ክምሰል ተሀወነ ተሐበረ። ከገድም ሓይሳም ወሓይሳት መታቅብለትና ለእግል ዮም ምሴቱ ለዐለ አክባር ዲብ እለ አትመማም ህሌነ። ምስል ለተለ በራምጃትና ምሴት በክት ተምኔ እግልኩም።